Тулыс локтікӧ лым увтісь пондіс петны уна ёг. А юэз дорын местаэз ӧні буржыка пондісӧ вачкисьны свалкаэз вылӧ. Мыля сідз аркмӧ, бӧрйисис менам коллега Надежда Кривощёкова. Быд год ми лэбтам шогалан тема — этӧ карын да округ пасьта ёг. И быд год ситуация немымда оз вежсьы, а нельки наоборот, мусор да нять содӧ. Мыйын проблемаыс, некинлӧ абу тӧдса. Отир кыввез сьӧрті, менталитет сэтшӧм, и некыдз тэ сійӧ он веж. Но вот съёмочнӧй группа бӧра решитіс мыччавны телезрителлезлӧ, кыдз ӧксьӧ ёг, и эта понда аддзисӧ места Иньва ю дорын. Ох, блин, нету, тишина. Чери кыйиссес радейтӧны мунны Майкорскӧй поселеннёӧ, эд сэтчин местаэс лыддиссьӧны уна чериаӧсь. Но колӧ содтыны, мый кытӧн шедӧ уна чери, сэтчин и уна ёг. Ничего, это менталитет вот такой у людей. Они выкидывают просто мусор. А некоторые ведь нет. Вот у нас здесь, видите, мусора нету никакого. Всё с собой уносят. Камера вылӧ быдӧс горӧтчӧ, мый ёг нія некӧр озӧ шупкӧ. А кыдз петны аркмӧм ситуацияись, быд чери кыйисьлӧн аслас мненнё. Кин шуӧ, мый колӧ ӧктыны да босьтны сьӧрӧ, мукӧдыс аддзӧны мӧдік способ. Да я не знаю, наверное, контейнеры какие-нибудь поставить, чтобы собирать куда-нибудь, ну, чтобы рыбаки кидали. А так я не знаю. Эм и мненнё, мый эта сьӧрын должен синйыны поселеннё. Эта понда звонитім Майкорскӧй администрацияӧ, кытӧн позис тӧдны виль информация, кӧда бура удивитіс. Вы знаете, что там территория не наша возле речки? Вот там вот у нас на данный момент с главной дороги съезд на рыбалку, да, на реку. Это чья-то платная дорога. Там люди собирают деньги за то, что ты по дороге проехала. Вот я, допустим, поехала на рыбалку, я заплатила им денежку. Я не знаю, сколько они там платят, поскольку я не рыбачка. Вот. И получается, что кто-то там землю арендует, да, деньги за дорогу берёт, а почему-то мусор там должно собирать Майкорское сельское поселение за свой счёт, да, за бюджетные деньги. Так может, тот человек, который арендует, сделает всё, чтобы там мусора не было? Кин сія мортыс, кӧда сетӧ арендаӧ эта территориясӧ, некин оз тӧд. Лариса Станиславовна кыввез сьӧрті, локтӧм отир шупкӧны ёг не только сэтчин, кытӧн чериалӧны, но и кузь туй, кытчӧ бы эз сувтчылӧ. И даже съёмочнӧй группалӧ эта позис аддзывны. Ежели асылӧн ёг тыдаліс шоча, то рыт кежӧ сія содіс кыкпӧв. Уна ёг ми эшӧ огӧ аддзӧ сійӧн, мый сія лым увтын, но кӧр пондас сылӧтны, то эстӧн лоас ыджыт мусорнӧй свалка. Надежда Кривощёкова, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.